আসসালামু আলাইকুম। সুপ্রিয় দর্শক, হকলরে শুভেচ্ছা জানাইয়ার বাংলা ভিউর রাইতকুর খবরো। লগে আছি আমি নোমান রশিদ। প্রথমে হুনিলউক্কা লতিফ ট্রাভেলসর সৌজন্যে খবরর শিরোনাম। দেশো 13 থাকি 18 বছর বয়সী স্কুলর ছাত্রছাত্রীন্তরে টিকা দেয়ার কাম আরম্ভ অইবো সামনর সাপ্তাত। সামনর বছরও ঠিক সময়ে অইতো নায় ম্যাট্রিক পরীক্ষা। দক্ষিণ সুরমা কলেজর ছাত্র রাহাত মার্ডারর মেইন আসামি সাদিরে কুষ্টিয়া থাকি অ্যারেস্ট করছে পুলিশর সিআইডিয়ে। দেশো গেছে কাইল করোনা বেমারে মানুষ মরা আর নয়া বেমারি ধরা পড়া পরশু থাকি একটু বাড়ছে। সিলেটো বিদ্রোহী অকলরে চ্যালেঞ্জ জানাইয়া টাউনো খুব বড় শোডাউন করছে জেলা আর মহানগর ছাত্রলীগর নয়া কমিটির পক্ষর নেতাকর্মীন্তে। অত সময় হুনছিলা শিরোনাম, এখন হুনউক্কা পুরা খবর। করোনা ছিতরানি আটকাইবার লাগি 13 থাকি 18 বছরর বয়সী স্কুলর ছাত্রছাত্রীন্তরে টিকা দেয়ার কাম আরম্ভ অইবো সামনর হাফতার ভিতরে। বুধবার মাদানে বঙ্গবন্ধু শেখ মুজিব মেডিকেল ভার্সিটির গবেষণা দিবসর এক সেমিনারো ই কথা কইছইন শিক্ষামন্ত্রী ডাক্তার দীপু মনিয়ে। দীপু মনিয়ে কইছইন, সারা দেশো স্কুলর ছাত্রছাত্রীন্তরে টিকা দেয়ার লাগি রেজিস্ট্রেশনর কাম চলের। আশা করা যায়, সাপ্তার ভিতরে ইতা ছাত্রছাত্রীন্তর টিকা দেয়ার কাম আরম্ভ করা যাইবো। এর আগে গেছে 21 তারিখ স্বাস্থ্যমন্ত্রী জাহিদ মালিকে কইছইন, দেশো স্কুলর ছাত্রছাত্রীন আছইন প্রায় 1.5 কোটির লাখান। তারার লাগি টিকা লাগবো 3 কোটি। ই টিকা দেশো স্টক আছে। অখন ছাত্রছাত্রীন্তর রেজিস্ট্রেশনর লিস্টর বার চাওয়া অর। তাইন আরও কইছইন, অক্টোবরর 30 তারিখর ভিতরে শিক্ষা মন্ত্রণালয় থাকি লিস্ট পাঠানির কথা কওয়া অইছে। লিস্ট পাঠানি মাত্র টিকা দেয়ার কাম আরম্ভ অইবো। ইবায়দি সচিবালয়ো আরক সংবাদ সম্মেলনে শিক্ষামন্ত্রী ডাক্তার দীপু মনিয়ে জানাইছইন, 2022 ইংরেজির ম্যাট্রিক পরীক্ষা ফেব্রুয়ারি মাসর রেগুলার রুটিনে অইতো নায়, সামনর বছরর পরীক্ষার রুটিন পিছাইবো। শিক্ষামন্ত্রীয়ে কইছইন, ই বছর ম্যাট্রিক পরীক্ষা নভেম্বরর 23 তারিখ শেষ অইবো, যে কারণে সামনর বছরর পরীক্ষা ফেব্রুয়ারির 1 তারিখ থাকি আরম্ভ করা সম্ভব নায়। সিলেটর দক্ষিণ সুরমা কলেজর ছাত্র আরিফুল ইসলাম রাহাত মার্ডারর মেইন আসামি ছাত্রলীগ কর্মী শামসুদ্দোহা সাদিরে অ্যারেস্ট করছে পুলিশর সিআইডিয়ে। মঙ্গলবার শেষ রাইত কুষ্টিয়া জেলার দৌলতপুর ইউনিয়নর খুব ভিতরর এক এলাকা থাকি সাদিরে অ্যারেস্ট করা অয়। অ্যারেস্ট করার বাদে তারে ঢাকাত আনিয়া সংবাদ সম্মেলন করছে সিআইডিয়ে। বাদে পাঠানি অইছে সিলেট। সংবাদ সম্মেলনে সিআইডিয়ে কইছে, রাহাত মার্ডারর ঘটনা চাইরোবায়দি ছিতরি যাওয়ায় ইনভেস্টিগেশন আরম্ভ করছিল সিআইডিয়ে। স্পেশাল এসপি মুক্তা ধরর হুকুমে এলআইসির একটা এক্সপার্ট টিম কুষ্টিয়া জেলার দৌলতপুর ইউনিয়নর ভিতরে এক চর এলাকা থাকি শামসুদ্দোহা সাদিরে অ্যারেস্ট করছে। সাদি সিলেটর দক্ষিণ সুরমার সিলাম পশ্চিম পাড়ার মরহুম মুবারক আলীর ফুয়া। অ্যারেস্ট করিয়া জিকার করার বাদে সাদিয়ে সিআইডির মার্ডারর কথা স্বীকার করছে। সাদি বয়সে রাহাত থাকি বড়, এর লাগি জুনিয়র অইয়া থাকার লাগি কইছিল সাদিয়ে, কিন্তু রাহাতে ইকটা না মানায় দরবার আছিল তারার মাঝে। অউ দরবার থাকিউ মার্ডারর ঘটনা ঘটছে। ঘটনার সময় সাদির পকেটো চাক্কু আছিল করি জানাইছে সিআইডিয়ে। অকটা দিয়াউ রাহাতরে ফাড়াইছে সাদিয়ে। কাম ঘটাইয়া সাদি পয়লা ঢাকার মিরপুর লুকাইল আছিল। বাদে হন থাকি লুকানিত গেছিল কুষ্টিয়াত। মার্ডারর ঘটনায় রাহাতর চাচা শরীফুল ইসলাম বাদী অইয়া মামলা করছইন। মামলাত ছাত্রলীগর তিনজনর নাম দিয়া আসামি করা অইছে মোট 10 জনরে। মামলাত মেইন আসামি করা অইছে শামসুদ্দোহা সাদিরে। বাকি দুইজন অইলা জামাল মিয়ার ফুয়া তানভীর আহমদ আর দক্ষিণ সুরমার তেতলি ইউনিয়নর আহমদপুর গাঁওর মরহুম গৌস মিয়ার ফুয়া ওলিদুর রহমান সানি। আরিফুল ইসলাম রাহাত প্রাইভেট পড়ার লাগি বৃহস্পতিবার বেইল 11:30টার সময় বাড়ি থাকি বার অইছিল। ই সময় তার লগে আছিল চাচার ঘরর ভাই রাফি। যাওয়ার পথে রাফিরে গেইটো আটকাইয়া এক বন্ধুর লগে দেখা করাত কলেজো হামাইছিল রাহাত। কলেজ থাকি বারনির একটু আগ কানো সাদি আর তানভীর পালসার মোটরসাইকেল আইয়া রাহাতরে চাক্কুর নালেফাতারে ফাড়াইয়া ভাগা মারছে। বাদে কলেজর মাস্টর, ছাত্রছাত্রীন আর লোকাল মাইনষে উসমানীত মেডিকেলো লইয়া আইছইন। ইনো আনার বাদে ডাক্তরে চেক আপ করিয়া কইছইন রাহাত ই দুনিয়াইত আর নাই। আরিফুল ইসলাম রাহাত দক্ষিণ সুরমা উপজেলার পুরান তেতলিয়া এলাকার সুরমান আলীর ফুয়া ও দক্ষিণ সুরমা সরকারি কলেজর সেকেন্ড ইয়ারর সায়েন্সর ছাত্র। দুপুর 12টার কিছু সময় পরে সেখান থেকে একইভাবে মোটরসাইকেল যোগে ভিকটিম রাহাত এবং রাফি দুইজনই বের হয়ে আসে। দক্ষিণ সুরমা কলেজের গেটের সম্মুখে একটি স্পিড ব্রেকার আছে, জাস্ট গেটটা পার হলেই 10 গজের মধ্যেই সেই স্পিড ব্রেকারের কাছে যখন এই হোন্ডার গতিটা একটু ধীর হয়ে যায়, আগে থেকে পূর্ব পরিকল্পিতভাবে ওত পেতে থাকা শামসুদ্দোহা সাদি এবং তিনি একটি হোন্ডাতে ছিলেন এবং হোন্ডাটি একটু দূরে থামানো ছিল এবং তার সাথে আরেক সহযোগী ছিল তানভীর। সেখান থেকে শামসুদ্দোহা সাদি দৌড়ে আসে এবং এই হোন্ডার সামনে, ভিকটিমের হোন্ডার সামনে এসে সে এখানে দাঁড়িয়ে যায়। এবং দাঁড়িয়ে যাওয়ার এক পর্যায়ে খুব এখানে 20 থেকে 30 সেকেন্ডের মধ্যে তার পকেটের মধ্যে একটি চাকু থাকে, সেই চাকুটি দিয়ে সে ছুরিকাঘাত করে এবং ছুরিকাঘাত করে সেখান থেকে পালিয়ে যায়। দেশো গেছে কাইল করোনা বেমারে মানুষ মরা আর নয়া বেমারি ধরা পরশু থাকি একটু বাড়ছে। গেছে কাইল একদিনে করোনা বেমারে মারা গেছইন আরও সাতজন। করোনা পজিটিভ মানুষ ধরা পড়ছইন 306 জন। গেছে পরশু মারা গেছইন ছয় জন আর নয়া বেমারি পাওয়া গেছিল 276 জন। করোনার ব্যাপারে দেশো গেছে 24 ঘন্টায় ই আপডেট খবর জানানি অইছে আইজ বুধবার বিয়ালে। স্বাস্থ্য অধিদপ্তর থাকি ফাটাইল বিজ্ঞপ্তিত জানানি অইছে, গেছে 24 ঘন্টায় দেশর সব সরকারি বেসরকারি ল্যাবো স্যাম্পল পরীক্ষা করা অইছে প্রায় 20 হাজার। ই স্যাম্পল ইগুন পরীক্ষা করিয়া নয়া আরও বেমারি ধরা পড়ছইন 306। অখন পর্যন্ত দেশো করোনা পজিটিভ মানুষ মিলছে মোট 15,68,563 জন। ইবায়দি গেছে কাইল 288 জন করোনা বেমার থাকি বালা অইছইন। পয়লা থাকি গেছে কাইল পর্যন্ত ই বেমার থাকি দেশো বালা অইছইন 15,32,468 জন। গেছে কাইল মারা যাওয়া সাতজনর মাঝে বেটি চাইর আর বেটা মানুষ তিনজন। এরা সহ ই পর্যন্ত করোনায় জান কাড়িয়া নিছে 27,841 জনর। সিলেটো বিদ্রোহী অকলরে চ্যালেঞ্জ জানাইয়া টাউনো খুব বড় শোডাউন করছে জেলা আর মহানগর আওয়ামী লীগর নয়া কমিটির পক্ষর নেতাকর্মীন্তে। বুধবার বিয়ালে ছাত্রলীগর তিন গ্রুপর নেতাকর্মীন্তে মিলিয়া ই শোডাউন করছইন। গেছে 12 তারিখ কেন্দ্র থাকি সিলেট জেলা আর মহানগর প্রেসিডেন্ট সেক্রেটারির চাইর পদর নাম ঘোষণা করা অয়। এর বাদ থাকি ছাত্রলীগ তেলিয়াওর গ্রুপর নেতাকর্মীন্তে ই কমিটি না মানিয়া বিক্ষোভ করিয়া আইরা। তারার লগে ই বিক্ষোভো সামিল অইছলা আরও কয়েক গ্রুপর নেতাকর্মীন। সভাপতি আর সেক্রেটারির নাম ঘোষণার বাদে দলর বউত নেতাকর্মীন নারাজ অওয়ায় নয়া এইনতাইন টাউনো কুনু আনন্দ মিছিল করছিলা না। ঝামেলা যাতে না অয় এর লাগি নয়া প্রেসিডেন্ট সেক্রেটারি চাইর জনেও সবুর করি আছলা। শেষমেশ আইজ বুধবার বিয়াল 3টার সময় সিলেটর টাউনর রেজিস্ট্রারি মাঠ থাকি কমিটির পক্ষে নেতাকর্মীন্তে মিলিয়া বাক্কা বড় মিছিল বার করছইন। জঙ্গিবাদ, মৌলবাদ, সাম্প্রদায়িকতা, অগ্নি সন্ত্রাস সহ অগ্নি সন্ত্রাস প্রতিরোধ করুন, মুক্তিযুদ্ধর চেতনা ঐক্যবদ্ধ হউন, স্লোগান দিয়া মিছিল বার করছইন তারা। মিছিলো ছাত্রলীগর কাশ্মীর গ্রুপ, দর্শন দেউড়ি গ্রুপ আর টিলাগড় গ্রুপ আইয়া দলা অইছলা। ছাত্রলীগর বড় গ্রুপ অকলর মাঝে খালি বাকি আছিল তেলিয়াওর গ্রুপ। কমিটির সভাপতি আর সেক্রেটারি পদর নাম ঘোষণার বাদ থাকি ই গ্রুপর নেতাকর্মীন্তে আন্দোলন করিয়া আইরা। বিয়ালে মিছিল ইকটা রেজিস্ট্রারি মাঠ থাকি বার অইয়া টাউনর কয়েকটা সড়ক ঘুরিয়া চৌহাট্টাত সিলেট কেন্দ্রীয় শহীদ মিনারো সমাবেশ করছে। সমাবেশো বক্তৃতা দিছইন সিলেট মহানগর ছাত্রলীগর সভাপতি কিশোয়ার জাহান সৌরভ, সেক্রেটারি মোহাম্মদ নাইম আহমদ আর জেলা ছাত্রলীগর সভাপতি নাজমুল ইসলাম। বেমার থাকায় ই মিছিলো জেলার সেক্রেটারি রুমেল সিরাজ আছলা না করি জানা গেছে। অত সময় দেখছইন বাংলা ভিউর এককুর খবর। লগে থাকার লাগি সবরে ধন্যবাদ।